Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima. 2.000, 2.000, 2.000, 4.000, 8.000, 10.000, 20.000. Ah, alhamdulillah. Tetta. Hei. Oh, ada di sini. Ada di mana? Tetta. Kenapa, Nak? Ada kurasa rencanaku mau kuliah ini. Oh? Kalau mau kuliah, berarti Tetta sendiri mami di sini. Jadi bagaimana mi pale, Tetta? Kasihan tong kalau kau ndak kuliah. Karena harus mako memang kuliah. Iya. Bah, kalau memang itu keinginanmu, Nak, toh, insya Allah, iya maki kuliah. Iya, betulan ki, Tetta? Iya maki. Alhamdulillah. Iya. Insya Allah. Ada tong ji itu rezeki. Semua orang itu ada tong ji rezekinya. Di mana pun, yang penting mau menuntut ilmu, mau kuliah. Makasih pale di, Tetta. Iya. Tapi nu tinggal ma itu, Nak, sendiri ka di sini. Iya kan, nanti bisa ja kalau libur pulang ka lagi. Lihat-lihat di sini. Dah, Tetta. Bah, bah. Memasak ki, Nak? Astaga, Tetta. Masak ka nasi. Itu, itu. Fatma, Fatma, memang sudah besar mi. Iya, sebagai seorang bapak, saya harus bertanggung jawab ini. Saya harus carikan, tidak mungkin saya larang. Anak satu-satuku, anak gadis satu-satuku, Fatma. Mamanya juga titip pesan, jaga baik-baik Fatma. Ya. Assalamualaikum, Deng Tutu. Tahu deh. Weh. Adeng. Adeng Riko le. Gambar mana? Iya, ini, Deng. Alhamdulillah, Deng, gara-gara waktu di Makassar, Deng. Ada kebetulan pekerjaan di sana itu. Bagaimana kabar ini, Deng, sama si Fatma? Ah, di atas. Hangus nasina. Kuliah. Ih, cocok mi itu, Deng, ka tamat tommi itu. Tapi ini pusing, tapi saya harus tanggung jawab karena tidak tahu mi mamana tu. Selalu mi. Oh, cocok, Deng. Kebetulan ini saya punya kenalan, kenalannya bosku, orang Kalimantan. Oh? Ada kulihat ku-save kemarin nomornya, Deng, ini. Ini, Deng, namanya Rido, pengusaha Kalimantan. Ini, Deng, kebetulan cari ki karyawan. Wih, lumayan di sana gajinya, Deng. Berarti harus ka ke Kalimantan? Iya, Kalimantan. Jauh ni. Baru Fatma mau ke kota. Itu teman, Deng, yang kerja di sana yang dibilang Resa, biasa tak 5 juta 1 bulan. Iya. Jadi? Baru kerjanya, iya, biasa ji, Deng, hampir sama ji anrinni ri kampung, ah. Oh. Kebun, kebun. Kebun juga? Iya. Kalimantan, Andri men Fatma. Iya, Deng, Kalimantan, iya. Tetta. Iya, Nak. Mau ma pergi, Tetta. Pergi ma di. Pergi ki, Nak. Pergi ki di sana, tuntut ilmu, urusan biaya, Tetta tanggung jawab. Iya, Tetta. Tenang saja, Tetta. Hati-hati ki, Nak. Iya pale, Tetta. Salamak ki. Iya. Satu-satuku kodong. Deng! Deng! Ada Pak Bos. Hah? Iye. Iye, iye. Tayang rong. Lama mi, Deng? Iye. Iye. Iye, lama. Ah, ini, Deng. Iye. Saya baru dari, biasa, tugas di luar kota. Iya, baru datang. Minta maaf ini tidak sempat jemput ki. Ada ji anggota tadi. Iya, ada memang ini kusuruh jemput ki itu. Iya. Jadi ini, Deng di, iya, ini semua kebun ini, oh, sebenarnya di sebelah bukit ini masih ada punyaku di sana. Oh, iya, iya. Tapi untuk kita ini jaga ini, rawat baik ini mo kebun yang kita jaga. Pokoknya kerja miki baik-baik ini kebun. Iya. Nanti kalau ada hasilnya, insya Allah gampang mi itulah. Oh, alhamdulillah, terima kasih banyak. Iya, iya, iya. Terima kasih banyak. Iya, Deng, iya. Ada anakku namanya Fatma. Oh. Iya, iya, makanya saya... Oh, iya. Makanya ini mina ada Dahlan tanya karena jemput. Iya. Kuliah, nah, begini mi. Nah, itu anak satu-satu itu. Oh, iya, Deng. Jadi, biar ma' di sini tinggal, yang penting, iya, ada, ba, Deng, gampang itu. Ada yang bisa saya, iya, ba, kirimkan uang anakku kuliah di kota. Gampang mi itu. Oh, alhamdulillah. Iya. Nanti ini Maul yang kasih lihat tempatnya, Daeng, nah. Oh, iya. Tempat nginapnya, nah. Iya, iya, Pak. Iya. Jadi saya ini buru-buru, ndak banyak waktu, pas sibuk, banyak sekali urusan. Iya. Sekali usaha yang mau di-handle. Iya, Pak. Alhamdulillah. Jadi, sukses ki di', iya, Deng. Terima kasih banyak. Iya, iya, iya. Jadi saya tidak usah antar, Pak? Ndak usah, ndak usah. Oh, iya. Saya bawa mobil sendiri. Oh, iya, Pak. Temani mi Bapak untuk ngeliat rumahnya, nah. Siap, siap, Pak. Iya, iya. Ya, Deng, di'. Iya. Assalamualaikum. Iya. Weh, baiknya bos tadi. Iya, Pak. Bagus ki di'. Bagus. Oh, anu, saya lihat, bilang masih muda, Pak. Bismillah. Kodong anakku, Fatma. Fatma, Fatma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tetta. Fatma, anakku, kodong. Ini kumakan. Iya, minta maaf di', Tetta, baru ki kutelepon. Wih, apa kita makan? Edede. Pokoknya, anu enak, Nak. Enak makanannya Tetta di sini. Bagaimana kuliahmu? Ya, alhamdulillah, baik ji ini, Tetta. Oh, alhamdulillah. Belajar ko baik di', Nak. Jangan mi ki pikir masalah anu, masalah biaya. Tettamu nanti kirimkan ki, Nak. Iya. Tidak lama juga Tetta kalau cuti mi kerja di sini, pulang ma', Nak, kubawakan ko uang banyak. Iya, mau sekali ma' ini pulang, Tetta, ketemu sama kita. Iya, tapi Tetta dulu kerja di sini, carikan ki dulu uang di', Nak. Iya. Kerja, carikan ki dulu uang. Iya pale di', Nak, iya, sama mau makan Tetta ini. Iya, sehat-sehat ki pale Tetta, di'. Iya, Nak, anu bagus ini kumakan, Nak. Iya. Iya pale, Tetta. Iya, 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 iya. Assalamualaikum. Salam warahmatullah. Aduh, Nak, mau ma' ini bohong-bohong, mana bilang ayam apa kumakan, tapi sayur ji sebenarnya. Assalamualaikum. Salam. Halo, Fatma. Mana Dewi? Astaga. Tadi mi ini kutulis sendiri. Sorry. Capek ma', sakit kepalaku. Istirahat. Ketemu lagi tulis ki. Istirahat mi ki pale, yang sampai kerja. Belum ku lagi ditulis ini. Ah, pusing ka. Jadi Dewi, tulis ki nah dari sini sampai sini sebentar. Baru kita lanjut ki. Oke. Tunggu, mau ke WC. Fatma! Fatma! Astagfirullah! Fatma! Fatma. Oh, Fatma. Anakku mana ni kodong? Deng, Deng. Sanging uang ini kubawakan untuk kuliah. Deng, Deng, Deng. Uang ini kubawakan anakku. Betul itu Pak Rido. Baca orangnya. Fatma, Deng. Kenapai Fatma? Fatma. Anakku kenapai? Rampikna mi ammakna. Sama tiri. Ini nah. Ayah pi cari uang. Fatma. Cari uang ayah. Mati. Kuliah, Nak, baik-baik. Mana Tetta, Nak. Astagfirullah, astagfirullah. Ini mungkin sudah jalan Allah. Sendiri ma', nah. Biar ma' sendiri. Terima kasih lah. Iya, Deng. Fatma, ini uang, Nak, Tetta sumbangkan ke panti asuhan, ya. Tidak ada ma' lagi kukasih untuk kuliahta. Biar mi Tetta sumbang ke panti asuhan.